Ju ju aro patturu turu bekkunore Changma Times-o toppettun. Icche aro ekbar loge age begor hoj peye Changma Times. Changma jador iconic leader ba nami dami neta sorgiyo Dangu Subimol Bikash Chakmar 63tomo jonom purdinor anniversary-r upolokke Community for Citizenship Rights of the Chakmas and Hajongs of Arunachal Pradesh, jennai ami CCRCHAP nange sini, in collaboration with Rashtriya Chakma Tribal Sangh, RCTS-e miline icche 29 June-ot sorgiyo Subimol Bikash Chakma nange ekkan man gojani hola jai jukkol gurilak Vivekananda Bhavan, Bharodor rajdhani New Delhi sidu. E holabot ajil elo Dangu Nirupam Chakma, former minister, Government of Mizoram, aro bortoman MDC, CADC, aro ekko Bharodor moddhe ekko hub guruttopurno member hisebeyo age National Commission for Scheduled Tribes-ot. Sei loge ajil elo special guest Dangu Bipul Chakma, President, Delhi Chakma Students Union, je nahi first Chakma elect oye as an executive, North East Student Society, Delhi University. Aro ajil elo man bola gorba Dangu Paritosh Chakma, social activist and the vice president of RCTS, aro nanan man bola aro muluk gorba judo judo organizations-ottun. Ar se jukkol gocche Uma Miloni holabot CHRCHAP-e Dangu Nirupam Chakmare man gojei tar dedicated aro dol dol jogdananitte, jenor harone Chakma jador nang icche national level-ot. Se loge man goja oye Dangu Bipul Chakmareyo tar dol dol hamanitte Chakma somajore ujune tulibar poidene. Aro sei loge Arunachal Pradesh Chakma Students Union-or Vice President Dangubi Priyanka Chakmareyo man goja oye tar actively ham guri janai Chakma somajor bale ditte. Aro sei Uma Miloni hola maddhome man bola Dangu Nirupam Chakma hoye hingini Arunachalo sidu sorgiyo Subimol Bikash Chakma tar goda jibonandi Chakma aro Hajonguno sebatte. Te hoye hingini gurinei sorgiyo Subimol Bikash Chakma Chakmaunor citizenship rights ba nagorikotar odhikarotte lorai gocche aro neyal si guri ham guri jeye Chakma somajor belai. Ar se Miloni sobaboi asole amare hi bujoi? Hamakkai juni bijokkani gadi sele Dangu sorgiyo Subimol Bikash Chakma, jibe nahi amar gottal Chakma jadotte nanan bijogot idot tulibar dorkari ham guri jeye, je hamani nahi gitchik guri amar sara Chakma jattotte hub unnoti podot roi jeye, ar iyeno bujoi thik tar ojirein hamo moddhe jat unnoti ar jador balit juni thidobi ragebar mone hoi, begor ekkan daitto ijebe jinghani gonganir loge tho puribo, ar begor ekka bicchej ar bekkun song oine dejor jador hamot libi di tha puribo. Iddur hoine Chakma Times-ore nijor mone guri hojpana dine somar bodi thebatte hojoli thelo. Patturu turu.